Bol wei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Bol hăm lui ngeh ưh, lăm minh nơ̆r bơnê lăng thoi kơ hmă đĕch mă lei pơm kơ bơngai nai đei jơhngơ̆m hiôk, mă hloh hloi Kră Yang lăp đon? Mă lei đơ̆ng lăm tơdrong jang hrăt hrot rim năr, lu bơ̆n ngăl hiơt kơ tơdrong pơma tơlĕch nơ̆r lăng nhen thoi iĕ noh. Kră Yang đei tuh ăn kơ lu bơ̆n lơ tơdrong pŭn hiôk, mă ưh kơ tŏ sĕt lu bơ̆n iŏk đĕch na hiơt kơ bơnê, mă ưh kơ dơ̆ng 'mĕ păng pơma: Kon bơnê kơ Kră Yang, pơm tơ'bôh đơ̆ng lu bơ̆n 'bơ̆t anăp pŭn hiôk noh gô drơ̆ng iŏk tôm tơdrong. Na jơhngơ̆m băt bơnê gô pơih tơnăng 'măng 'mêm mơnat đơ̆ng Kră Yang. Năr 'nâu, năr 29 khei 11, sơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơvao nơ̆r Kră Yang hăm kơ̆l 'bai Đơ̆ng lăm jơhngơ̆m. Đei lơ bơngai wă pơma nơ̆r bơnê tơnat dêh. Minh kơsơ̆ noh ki, đei minh 'nu 'bok jang chŭn mir tơ oei 'bơ̆t kơdeng hnam hăm akăn sư đơ̆ng rŏng kơ 40 sơnăm arih hơdai. Sư 'blŏk 'bôh akăn sư kăl thoi yơ hăm sư. Đunh sơnăm, akăn sư đei roi jơhngơ̆m hiôk chơt, sư pŭ iŏk tôm tơdrong lăm ŭnh om. Sư jang ưh kơ đei lap, na 'mêm kơ klo sư lơ tơpă. Ngôi hơdai năr noh, klo sư pơma: Akăn ơi, oh jơ̆ minh 'nu bơngai drŏ kăn 'lơ̆ng dêh, inh adrin ĕnh kuă kơ tơlĕch nơ̆r noh hăm oh ră. Tơdrong lu bơ̆n noh thoi âu. Kră Yang tuh ăn pŭn hiôk kơ lu bơ̆n lơ truh tơ lăng thoi kơ hmă đĕch. Đei bơngai chih pơchĕh hla bơar Ralph Waldo Emerson đei pơma thoi âu: Tơdah lu sơnglŏng lĕch minh sơnăm minh 'măng đĕch, lei lu bơ̆n gô trăl prăt măng lăng sư. Mă lei yua kơ măng ayơ kư̆m 'bôh, lei na ưh kơ đei bu ngôi lăng sơnglŏng dơ̆ng. Lu bơ̆n kư̆m 'bônh kơ thoi noh, iŏk tơdrong pŭn hiôk lơ dêh bơih jing juăt, na rai pă đei jơhngơ̆m băt kơ bơnê. Tơdah lu bơ̆n tơchĕng nơ̆r bơnê noh jơ̆ tơdrong rơih iŏk, đei dah ưh kư̆m huay, na tơdrong hơmon 'nâu tơ'bôh nơ̆r bơnê kăl dêh thoi yơ. Kơplah Yêsu oei năm tơ pơlei Jêrusalem, Sư năm sơlam dêh char Samari păng dêh char Galilê. Lăp Yêsu mơ̆t tơ minh pôm pơlei ei, đei 10 'nu bơngai jĭ chin năm tơ Sư. Lu sư oei ataih 'biơ̆ kơ Yêsu, na lu sư krao bơ̆r re thoi âu: Ơ 'Bok Thây ơi, Ih mơnat kơ nhôn 'biơ̆ bĕ. Yêsu 'bôh lu đe ei na Sư khan thoi âu: Iĕm năm tơ'bôh akâu iĕm tơ 'bok soi bĕ, wă kơ sư lăng iĕm tam klaih kơ jĭ. Đơ̆ng noh na lu sư năm. Kơplah lu sư oei năm rok trong, na jĭ lu sư klaih hloi. Đei minh 'nu lăm lu sư băt kơ tơdrong jĭ sư klaih bơih, na sư wih dơ̆ng tơ Yêsu păng pơma re khan: Bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Sư kŭp kơ̆l bon 'bơ̆t jơ̆ng Yêsu păng khan: Bơnê kơ Ih. Bơngai noh đơ̆ng dêh char Samari, ưh kơ sĭ bơngai Juđê ôh. Yêsu pơma kơ đe kiơ̆ ei păng pơma mă tơkan tơ sư ei thoi âu: Ưh kơ klaih tôm 10 'nu ôh hă? Bĭ tơsĭn 'nu noh hei tơ yơ? Kơlih kơ kiơ lu sư ưh kơ wă năm tơ âu na bơnê kơ 'Bok Kei-Dei 'biơ̆? Lăp minh 'nu bơngai âu tơmoi tăm, mă lei sư đei nơ̆r bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Klaih kơ noh, Yêsu khan kơ sư: Iung brŏk kơ ih bĕ, tơdrong jĭ ih, yua kơ ih lui na klaih. Luka chăl 17, trong 11 truh trong 19. Đơ̆ng lăm tơdrong hơmon 'nâu, Luka tơƀlŏk kơ lu bơ̆n thoi âu: Athei băt bơnê kơ Kră Yang yua kơ tơdrong 'mêm mơnat Sư. Lu bơngai jĭ chin noh kon pơlei lăng lu sư thoi kơ lôch, lu bơngai weh ataih đơ̆ng lu sư, na lu sư dơ̆ng đơ̆ng ataih na ôr krao. Yua kơ khôi juăt ưh kơ asong lu sư năm jê̆ bơngai nai, lơ bơngai hli tơrơ ưh kơ pơ̆n jê̆ lu sư. Mă lei, mă ưh kơ băt lơ gah nơ̆r Ƀok Kei-Dei, 10 'nu noh oei chĕp dôm kơ nơ̆r gĭt kăl hloh: Yang Yêsu jơ̆ Tơ'ngla dŏng pơklaih. Tơdrong 'nâu linh jang 'lơ̆ng đei khan đơ̆ng kơplah tơpŭ kơ Sư: Sư gô tơpŭ kơ minh 'nu kon drŏ-nglo, ih anăn Sư Yêsu, yua kơ Sư wă dŏng pơklaih bơngai bu mă lui kơ Sư đơ̆ng tơdrong yoch. Mathiơ chăl 1 trong 21. Anăn Yêsu kư̆m jơ̆ Ƀok Kei-Dei đei mơsêh mơyang. Lu sư krao Yêsu noh jơ̆ Ƀok Thây, wă khan Tơ'ngla yŏng pơgơ̆r lu sư. Lu sư dan đon lui tơ Tơ'ngla mơsêh dŏng pơklaih, yua kơ lu sư lui kơ Yêsu 'mêm kơ kon bơngai, mă lu bơngai đe achăng lê̆ yua kơ jĭ chin. Đơ̆ng lu sư đei đon lui, na kơplah lu sư oei yak năm, jĭ chin lu sư klaih hloi. Na tơdrong roi hơmon ưh kơ thoi noh đĕch. Lăm 10 'nu đei klaih, lăp minh 'nu đĕch wơ̆t dơ̆ng băt kơ bơnê kơ Kră Yang. Wơ̆t, rŏ lăng ưh kơ đei rơih iŏk kơ lơ bơngai, tơsĭn 'nu noh yak năm tơ anăp ưh kơ đei wơ̆t bơnê. Kơplah lu bơ̆n băt kơ bơnê tơpă đơ̆ng dôm tơdrong pŭn hiôk Kră Yang ăn, jơhngơ̆m lu bơ̆n gô pơih sơng iŏk tơdrong pŭn hiôk tih hloh kơ noh dơ̆ng. Tơdrong huay kơ jô̆ yoch păng đei dŏng pơklaih khŏm khŏm, noh jơ̆ tơmam apah Kră Yang ăn kơ bơngai bu bon kơkuh ƀơ̆t jơ̆ng Sư păng pơma khan: Bơnê kơ Kră Yang. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Yang Yêsu, kon ưh kơ wă kơ kon lăm tơsĭn 'nu bơngai noh sơng iŏk pŭn hiôk na ƀônh kơ hiơt kơ Ih hloi. Năr 'nâu kon wơ̆t bon ƀơ̆t jơ̆ng Ih păng pơyơ̆r nơ̆r bơnê kơ Ih. Bơnê kơ Ih yua kơ Ih ăn đei dui jơhngơ̆m rim pơgê, đei hiôk chot rim năr, păng dôm kơ tơdrong pơlong lăng truh dui kon jê̆ Ih hloh. Apinh bơtho tơgŭm kon bơwei jơhngơ̆m 'mêm păng jơhngơ̆m băt bơnê kơ Ih, wă kơ lăm tôm tơdrong kon oei ƀlŏk kơ Ih jơ̆ tôm tơdrong kơ kon. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, Kră Yang wei rong lu bơ̆n rơkah rơkai hloh kơ dôm tơdrong lu bơ̆n đei. Tơdah dơ̆ng ƀơ̆t sơng iŏk mă ưh kơ wơ̆t brŏk wă tơƀôh jơhngơ̆m băt bơnê, na bơ̆n gô tŭk lê̆ dôm tơdrong pŭn hiôk tih hloh noh. Minh jơhngơ̆m băt kơ bơnê gô pơih ăn tơdrong arih tơ anăp đei tơdrong 'mêm ăn đĕch. Na năr 'nâu buăl gô kơ kiơ dơ̆ng, athei wơ̆t tơ Yang Yêsu kŭp kơ̆l păng pơma khan hăm Kră Yang: Bơnê kơ Kră Yang. Nơ̆r bơnê mă khan lăng nhen thoi iĕ đĕch, mă lei gô đei tơplih tih ăn kơ tơdrong arih buăl. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tuch luch hla ƀai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.